No, la estoy grabando aquí, la vez pasada la transmisión que hice no quedó bien, fíjate. Esa es la señal. Vos tenés lo que yo. Está bien, aquí. Oye. A ver.